Saudara dong, salam baku jumpa dalam acara Wasiat Kekal. Beta senang sekali bisa katumu lai. Beta berdoa sungguh-sungguh, kiranya kasih Tuhan Yesus melimpahi katong semua deng banyak sekali berkat. Beta Pendeta Leni Ganaman Supu dari Sinode GMIT. Beta mau ajak katong dengar Tuhan Allah pung kehendak liwat acara Mari Kasi Sagar Hati. Renungan ini katong ame dari buku renungan Wasiat Kekal. Sebelum dengar Tuhan pung kehendak, mari katong semua kasi tenang hati supaya bisa berdoa. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, terima kasih bambanya. Katong masih idup, itu semua katong imani sebagai anugerah dari Tuhan Allah. Sekarang katong mau jadi tenang, kotong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak. Kotong mohon Tuhan Allah kasi kotong Roh Barisi, Roh Kudus, supaya kotong semua mengerti karmana bisa idop pas dengan Tuhan Allah pung mau. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari pung judul "Mari Kotong Pulih Lai". Bacaan dari Mazmur pasal 80. Nas yang jadi kotong pung pusat perenungan di Mazmur pasal 80 ayat 4. Dia pung bunyi, "Ya Allah, pulihkanlah kami, buatlah wajah-Mu bersinar, maka kami akan selamat." Mama, bapa, saudara dong, ini hari katong mau diajar untuk lebih peka deng luka batin, atau orang bilang sakit hati. Orang bambanya yang son sadar kalo su bawa sakit hati dalam dong pu idup. Ada yang sakit hati karna dong pu bapa mama pung kelakuan atau kata-kata. Ada yang sakit hati karna dong pu baitua ko, maitua ko. Ada ju orang tua yang sakit hati karna dong pu anak kandung ko, anak mantu pung gara-gara. Belum lai di dunia karja dan dunia pelayanan ju. Dalam bahubungan, orang bisa sonde sengaja atau mangkali ju sengaja bikin orang lain sakit hati. Sakit hati yang sonde sembuh akan bikin pengaruh di itu orang. Jadi, sonde hanya pengaruh di hubungan deng orang yang bikin sakit hati, tapi ju nanti pengaruh di hubungan deng orang laen, malah samua orang. Mazmur pasal 80 pu isi tentang permohonan supaya orang Israel dong bisa pulih dari dosa dan bisa selamat. Tuhan Allah tu talalu mampu pulihkan bangsa Israel yang hidup son jelas karna bikin dosa bambanya. Tuhan Allah talalu bisa kasi salamat Israel. Tuhan Allah ju talalu bisa kasi sembuh sakit hati yang kotong bawa selama kotong idup. Kotong hanya parlu bikin tenang hati dan renungkan apa sa sakit hati yang kotong su bawa dalam kotong pu idup. Kalo ada sakit hati yang kotong bawa, maka datang sa pi Tuhan supaya Tuhan Allah kasi sembuh. Sakit hati yang sonde pernah sembuh akan bikin sakit baru lai, begitu terus. Maka firman Tuhan ajar katong supaya kotong bisa sadar tentang kotong pu sakit hati, trus bawa itu samua pi Tuhan supaya Tuhan kasi pulih, kasi sembuh sang katong. Nah, saudara dong, demikian renungan untuk katong ini hari. Beta harap saudara dong dapa berkat dari ini renungan. Mari katong berdoa lai. Tuhan Allah, kotong taru kotong pu hati di Tuhan Allah pung hadapan. Tuhan Allah, kotong mohon kasi sembuh kotong pu sakit hati, kotong pu mara, kotong pu luka dong. Tuhan Allah kasi sembuh katong supaya kotong semua bisa pulih dan kotong bisa jalani idop dan jadi benar kotong pu relasi deng orang laen. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, jang lupa e untuk like, subscribe, dan bagi kasi orang-orang banya dong ini video. Karna deng bagitu mama, bapa, saudara su ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng GKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.